Cumò spazi ae rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. La grande famee dai fogolârs furlans si slargje ancjemò di plui. Il Consei Diretîf dal Ent Friûl tal Mont al à di fat aprovât lis domandis di adesion dal Fogolâr Furlan da lis Canariis di Tenerife in Spagne e dal Circul Furlan di Serra Gaúcha intal stât brasilian dal Rio Grande do Sul in Brasîl. Dôs realtâts une vore diferentis tra di lôr, parcè che il gnûf fogolâr brasilian al è intune da lis grandis destinazions da la emigrazion furlane dal Vot e Nûfcent, invezit chel da lis Canariis al rapresente une zone che e à vût une fuarte presince di talians e furlans dome di cualchi desine di agns. E il Circul Furlan di Serra Gaúcha al è l'otâf fogolâr in Brasîl e il cuint dal stât dal Rio Grande do Sul. Al è stât fondât a Bento Gonçalves, la capitâl brasiliane dal vin, e al è il risultât da la ativitât di Ent Friûl tal Mont in Brasîl e da lis iniziativis finanziadis in chê nazion da la Regjon Friûl Vignesie Julie. A son un 50 i prins socis, al è guidât da un diretîf dut di feminis, che al à ae presidence Lisette Furlan Canabarro, dissendente di une famee di Frisanc. Il fogolâr di Tenerife al è invezit diret di Giampaolo Cocetta, rivât ta lis isulis un 10 agns indaûr, origjinari di Udin. Il gnûf fogolâr al fâs cubie cul Fogolâr Furlan Canariis, che al à la sede ta la isule di Gran Canaria. A son passe 500 i coregjonâi che a son a stâ in maniere stabile ta la isule plui grande da lis Canariis, che alore al cjale cumò il gnûf fogolâr. Propit di Tenerife nus mande il so video di salût il president Cocetta. Mandi a ducj. Mi clami Giampaolo Cocetta, o soi un furlan, o soi nassût a Udin, e son 10 agns che o stoi ca a Tenerife, Isole Canarie, e o soi un imprenditôr. E il me sogn al jere simpri di podê partâ te tiere straniere ce che al è di bon dal Friûl. E cussì, cul ausilio di atris associazions, come il Comites, l'ANSI España, o sin rivâts a cjatâ le soluzion par podê vierzi ancje ca a Tenerife un fogolâr furlan. E graciis soredut al Fogolâr Furlan Canarie, che nus à permetût di podê jentrâ cun lôr e podê vierzi cheste sede di Tenerife. E o vin pene finût di fâ une assemblee e o soi content di podê fevelâ in furlan cun atris amîs e paisans di ca di Tenerife che a vivin ca. E o vin une vore di progjets di portâ denant e o vin dome di tacâ. E cun chist us saludi e un plasê verementri di fâ part de le famee dal Fogolâr Furlan. Graciis, mandi. E cuant che a mancjin pôcs dîs plui ae scree uficiâl, il Fogolâr Furlan di Tenerife al è stât uficialmentri invidât al viceconsolât par incuintrâsi cul ambassadôr talian in Spagne, Giuseppe Buccino Grimaldi, e cul Comitât da lis Canariis, che il president al è Maurizio Mior, ma ancje cu lis associazions talianis plui rapresentativis e cui orghins di informazion. Mior al à presentât al ambassadôr la gnove sede dal Fogolâr e il president Cocetta i à consegnât il steme dal Ent Friûl tal Mont. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere. Mandi e buine serade.